Tcza, môłpa i kòstczi. Wac wiedno béł jinszi jak jegò rówiennicë. Wiedzelë ò tim wszëtcë, co pòznelë gò w dzecnëch latach, a jesz barżi czej ju sã robił ùdôrnym przed starszima, bë nick tu nie rzec ò bratczich a sostrach i dôlszim òkòlim. Za nick òn miôł wszëtczé òstrzédżi prawiącé ò tim, na kògùm òn wërosce, jeżlë sã nie pòddô òbrzésznym òd pòkònu swiata prawóm. Robòtã na gbùrstwie miôł za mùszebné złé. W môl pługa jakôs niepòjãtô mòc cygnãła gò w szeroczi swiat, ò jaczim równak wiedzôł le tëli, co mógł wëczëtac z ksążków. Nômili jednak sygôł pò zakôzóné dokôzë. Jaczima drogama òn do nich doprzëchòdzył, to je ju jinszô jinszosc. Jegò familiô, ju wierno jak wikszosc Pòmòrzanów w nym czasu, z biédą wëprzëchòdzała. Òn równak wiedno nalôzł dëtczi na mòdny miesczi przëòbleczënk i na zjiscywanié zachcewków, ò jaczich lepi nick ju nie gadac. Przëszedł czas, czej jakno niedolôtk nawet môlowi kòscółk zaczął òbchadac z dalek, a bëcé na òdpùstach scygającëch do wsë rzmë wiérnëch miôł so za gùsła. Na nick sã zdałë wszelejaczé słowné a rãczné argùmentë zajisconégò òjca i łzë matczi. W kùńcu stracył nawetka nôbarżi wërozmiałëch ùczëcelów, to je môlowégò plebana i òrganistã. Pòzdrzatczi wëgôdiwóné przë nie pierszim pòrôżce kùflu w henëtny karczmie sprawiłë, że lëdze zaczãlë gò òglowò miec za niebezpiecznégò niedowiôrka, co mù ksążczi widzec pòmiészałë w łepie. Pòwiôdalë ò nim, że Wac w Bòga nie wierzi, skòrno rozpòwiôdô, że człowiek pòchôdô òd môłpë. Pò smiercë starszich wzął w spòsobie zacht wiôldżi sztëk zemi, na jaczim sadzył bùlwë. Wiedzôł òn, że kòżdą jich wielosc wiedno mdze w sztãdze sprzedac ze zwëskã w daleczim Gduńskù. Le nót bëło tam dojachac przed zëmą. Pò jaczims ùdałim wëbiéranim bùlwów wëfùlowôł nima wiele miechów. Tima zaladowôł wiôldżi wóz i zaprzągnął do niegò dwa kraczi, jaczé pòżëcził òd strija. Nen, chòc òd smiercë bratczégò nie nazéwôł mòdelca jinaczi jak marnotrawnym sënã, nigdë nie stracył nôdzeji na to, że Wac sã pòprawi. Ùżôlił sã tej téż tim razã. Nigle pòżegnôł Waca znakã krziża, dôł mù pôrã rad, jaczim Wac zażëczno przëòbiecôł sã ùsłësznic. Pò pierszé, miast sprzedac bùlwë hańdlôrzóm, co le dulczëlë nôleżnosc pòd gduńsczim kaszëbsczim rënkã, miôł jic we wskôzóné mù bùtna henëtnëch kamieńców, głosno dawac wiédzã ò tim, co przëwiózł, machtno przë tim zwòniącë zwónkã, jaczi strij mù dôł. Pò drëdżé, zarô pò sprzedanim towaru i dostanim przënôleżnëch dëtków, miôł jachac w długą drogã nazôd, a nigdze sã przë tim nie zatrzëmiwac. Zakôzôł téż młodémù kùpiac wszëtkò jinszé jak jestkù, a ju przede wszëtczim radzył òmijac gòscyńce i nick nikòmù sã nie chwalëc tim, wiele òn mô zarobioné. Strij chcôł gò téż przestrzec przed snôżótkama w farwnëch czitlach, dejade taczi bôczënk ju bë sã nie przecësnął stôrémù bez lëpë, tej òn mili so pòrządno zażił tobaczi z karwòwégò roga. Cos tec tam òn nadczidnął ò kòsztowny tczë prôwdzëwégò Kaszëbë grającégò w kartë abò kòscë, i bëc mòże prawie to zawôżëło na skùtkach całi ti wanodżi. W daleczi drodze do Gduńska Wac pôrã razy mało co a nie ùsnął, całi równak czas trzimiącë skórkòwé lécczi w gôrscë. Kònie z ùcemiãgą i pòmalë cygnãłë cãżczi wóz w dobrim czerënkù, nie jeden ju doch rôz szło jima przewanożëc tã drogã. Kùsy pùrtk równak wstąpił we Waca, czej le docygnãlë do placu, gdze kùńczëła sã Langfùra, to je Wrzeszcz, i nót bëło wëbrac abò sóm strzódk wiôldżi lëpòwi aleji, abò téż ji prawi remiã, zwóny Kaszëbsczim traktã. Pierszi ùdbóny béł leno dlô chùtczich wòzëdłów, taczich jak diliżanse czë wasądżi. Mògło do te z niegò kòrzëstac wòjskò, a téż ògniowô straż i miesczi dorożczi, czë ti, co rejdowelë. Równoleżny trakt béł drogą dlô fùrmanków, a téż dlô lëdzy, co cygnãlë rozmajité wózczi, czë co pchalë przed sobą karë. Bez zwôżaniô na prawa òbrzészné w nadmòtławsczim gardze, Wac, nad jaczim panowanié przejął złi dëch, wëbrôł tã strzódkòwą drogã. Co wiãcy, czej ùwidzôł przed sobą wieże stôrégò Gduńska, pòczuł sã nié mni jak jaczis paniczk. Pòdkrãpił rãkôwë, do gãbë włożił cygaro i zaczął głosno pògóniac swòje kònie. Miesczi wachtarze le na to żdalë. Mòże bë sã skùńczëło blós na pòùczenim pòbłaznowónégò bùlwòwnika, le to cygaro w jegò gãbie widzec jima bëło nié pò nosu. Mùszôł nié le nawrócëc na pòdrzãdną drogã, le téż i przërzec, że czej pòjedze nazôd z dëtkama, zapłacy szandaróm nôleżną sztrôfã. Na wszelejak wzãlë pòd zastôw dwa miechë bùlwów, co nijak nie widzało sã jich gwôscëcelowi. Lëchi ùstôw równakòż zlepszëlë mù chùtkò chëłetny hańdlôrze, chtërny òbstãpiwalë òkòlé kaszëbsczégò rënkù. Prizë, jaczé mù dôwalë, bëłë tim wëższé, jim krodzy béł targòwiszcza. Wëbrôł tã nôlepszą i nie zdrzącë na dobré pòradë strija, zabôcził tak ò bùtnach, jak téż ò zwónkù. Tak wej chùtkò sã pòzbéł całégò towaru i, co widzec bëło dlô Waca jesz wôżniészé, òbszczãdzył wiele czasu. Terô przëszedł czas na gduńsczich bówków. Widzącë lózy wóz a zmarachòwóné kònie, ruk-cuk wëcknãlë dëtczi, jaczé tegò dnia bëłë zarobioné. A że chwaszczącé papiórczi ze szlachòtą króla òstałë stwòrzoné na to, bë je wëdac, pòradzëlë Wacowi, cobë razã z nima so òddichnął przë kùflu gduńsczégò piwa. Jeden z nich pòczerowôł gò nawetka pòd wskôzóną adresã, dze na zwierzãta miôł żdac bòkadny fùter. Młodélc chãtno jich pòsłëchôł. Tej bówcë razã z letkòwiérnym Wacã przedostalë sã na drëgą stronã Mòtławë, dze sta hôwingòwô karczma, pòzwónô „Zum ewige Jude”, pòd wiecznym Żëdã. Przëbëlc, ùznôwszë, że zrobił tegò dnia bëlny hańdel, pòczuł sã w tim placu jak jaczi pón. Chcôł téż gduńsczim bówkóm pòkazac swòjã szczerotã. Pòstawił tej kòżdémù z nich pò pòrządnym kùflu jopejsczégò pitkù. Ti ale czej bë le na to żdalë. Pòzwòlëlë mù nawetka długò prawic ò mądroscach, jaczé cëzyńc wëczëtôł w swòjich zakôzónëch ksążkach, co sã tikałë pòchòdzeniô lëdzy òd môłpów. Nié za wiele z tegò bówcë pò prôwdze rozmielë, le gòsc, nie pòzwalającë na to, bë kòmù bądz zaschło w gardle, stawiôł corôz to nowé kòlejczi. Miôł doch żmã dopiérze co zarobionëch dëtków. Gduńszczanie, czej dozdrzelë lopk banknotów, zapitelë, czë òn, tak òczëtóny chłop, bë nie chcôł bez niżódné starë zarobic dëcht bëlnégò dëtka. Wac rôd béł za tim. Terô bówcë zapitelë gò, czë znaje sã na kòstkòwanim. Rzekł jima, że taczi jak òn cëskają blós w kôrtë, a ti nôbarżi òbeznóny w skata. Chùtkò równak nowò pòznóny gduńsczi kamracë wprowadzëlë gò we wszelejaczé, jak mù sã zdôwało, krëjamnotë hazardu i wnet pierszé kòstczi òstałë cësniãté. Ze skórkòwégò kùbka pò jich rëchlészim wëmiészanim pòkùlnãłë sã pò wiéchrzëznie stołu sztërë różny wiôlgòscë kòsteczczi z roga. Bë krótkò rzec, nót bëło chòcbë w przëblëżenim pòwiedzec sëmã, jaką dôwałë przëlégającé do stołowégò blatu, a tak tej nie do òbôczeniô dlô òka pąkcëczi na wierconych scankach. Pòdónô bez niegò sëma za pierszim razã bëła blëższô ti, jaką zapiselë na swòjich karteluszkach trzej procëmnicë Waca. Na taczi ôrt dëtczi wëłożoné bez graczów pòwanożëłë do niegò. Redosc i bùcha pòpichało gò tej do pòsobnëch barkòwiznów. Prôwdac, na krótkò szczescé òdwrôcało sã òd niegò, dejade zarô zaczął nazôd dobëwac. Pò temù równakże nick ju jemù nie szło pò jegò mëslë. Stracył wszëtkò, co ju przed sztótã leżało przed nim na stole. Dejade doch òd czegò bëłë banknotë, jaczé tak chùtkò tegò dnia zarobił. I tak, nie je wiedzec czedë, z czeszeni Waca pòwãdrowałë òne do rãków bówków. Czej i te przegrôł, karczemny kùmple przëbôczëlë mù ò wòzu, jaczi miôł wëstawiony na jednym z gduńsczich pòdwòrzów, tej zôs ò kòniach. Tracący czej przëbôcził so to, co mù na òdzãkòwanié gôdôł doswiôdczony stri ò tczë wôżniészi dlô Kaszëbë jak wszelczi dëtk, pòdpisywôł weksel za wekslã. Czej ju ni miôł nick, jegò kamrôcë z jistamańtno karczmòwim gestã pòstawilë mù òdzãkòwné wëpicé, a tej chùtkò pòszlë précz z gòscyńca Pòd Wiecznym Żëdã. Òstôł tu le sóm i bez dëtka, le chòc ùretôł tczã. Chto wié, co bë gò dali pòtkało. Głãbòkô w tim placu Mòtława bëła le pôrã métrów dali, a òn doch ni miôł ju czim i z czim jachac nazôd do swòji kaszëbsczi wsë. Nad bankrotnikã sã równak ùżôlała henëtnô dzéwka, Truda. Mieszka òna na górze w casny czeladnicë, co barżi przëbôcziwała kòmórkã jak jizbã. Òdda mù swòje łóżkò, a sama wzã sã do sprzątaniô òpùszczony ju bez bëtników karczmë. Ti nocë ni mógł ùsnąc. Pierszi wierã rôz w żëcym zaczãło gò grëzc sëmienié. W smrokù na scanie casny jizdebczi dzéwczi jegò zasmroczałi niedôwnym stracënkã zdrok dozdrzôł niewiôldżi òbrôzk. Bëła to czôrno-biôłô grafika z przedstôwką Madonnë z môłim knôpkã na kòlanach. Dëcht sprzëti na òbrôzkù òbôcził przërzeszoną do dila ògrodzeniô lińcucha i rzemiszka smãtną môłpkã. „Hewò, twój praòjc”, przeszło mù pò mëslë, czej sã lepi przëzdrzôł kòczkòdanowi. Wczas reno, czej sã rozzwòniałë zwònë na wieżach nadmòtławsczich swiątniców, Wacowi sã ùdało ùprosëc dobrą Trudã, chtërna pò wësprzątniãcu zalë przespała resztã nocë na drzewiany ławie, ò nen swiãti òbrôzk. Wzął gò ze sobą i bez dłudżé lata robił z mòklëzną na skarni, wëwòżącë wszelejaczé nieczëstoscë z klôsztoru gduńsczich dominikanów. Czej kùreszce òdwiedzył rodną wies jakno sëwi starëszk, nicht gò tam nie pòznôł. Ùmarł w òlëwsczim szpëtôlkù, a ùtułkù dlô sómnëch a chòrëch miona swiãtégò Łazarza. Z jedną blós rzeczą nigdë sã nie rozestôwôł. Béł to swiãti òbrôzk z Madonną, môłim Jezëskã i kòczkòdanã. Nigdë ju nick nie gôdôł ò teorie, co sã tikô pòchòdzeniô człowieka. Słowa môłpa sã wëstrzégł jak kaszëbsczi Smãtk swiãcony wòdë. Pòbòżny Wac, jaczi za młodégò w Bòga nie wierził, nawetka nie merkôł, że brunô òd tobacznégò dëmù grafika, ta sama, jaką czedës dostôł òd Trudë w karczmie Pòd Wiecznym Żëdã na wdôr swòji przemianë, òstała wërëtô bez samégò Albrechta Dürera. Wëzbë nie dôł wiarë, że lata lateczné pózni òbrôzk stónie sã prôwdzëwim ùsnôżenim gduńsczégò mùzeùm, a kòlekcjonerzë bãdą w pòszëkù wëdac grëbégò dëtka, bële miec nen arcëdokôz w swòjich zbiérach.